ନମସ୍କାର, ମୁଇଁ ଆପଣଙ୍କର ଚାଷୀ ଭାଇ ରାମ। ଆଜି ମୁଇଁ ଆଇଛେଁ ଗୁଟେ ଆମର ଚାଷୀ ଭାଇ, ଯେନ୍ଟା କି ଗୁଟେ ବହୁତ ଏକ୍ସପେରିଏନ୍ସ ଚାଷୀ ଆମର୍ ଏରିଆର। ତାକର୍ ଠାନୁ ଆମେ ଚାଷ୍ ଆମେ ଶିଖିଛୁଁ। ସେ ଆମର୍ ଦାଦା, କରୁଣାକର ଦାଦା। ତାଙ୍କର୍ ଫାର୍ମ ହାଉସ୍ ତ ନି କୁହାଯାଏ, ତାକର୍ ଲାଏର୍ କେ ଆଇଛୁଁ ଇଟା। ଆରୁ ତାକର୍ ସାଙ୍ଗେ ଖେତେ ହେମା ଖେତର୍ କଥା। ଦୁଇ ଚାର୍ ପଦ୍ ଦାଦାନୁ ତାକର୍ ଏକ୍ସପେରିଏନ୍ସଟା ନେମା। ହଁ ଦାଦା। ହଁ ଭାଇ। ଯେ ଧାନ୍ କେତେ ଏକର୍ ଜାଗା କରିଛ ଦାଦା? ଧାନ୍ ତ 10 ଏକର୍ ଜାଗା କରିଛେଁ। 10 ଏକର୍ କରିଛ। ବଏଲେ କାଏଁ ଧାନ୍ ଇଟା କରିଛ? ମୁଇଁ ସନ୍ନା ଧାନ୍ କରିଛେଁ ଆର୍ ପୂଜା ଧାନ୍। ଆରୁ 1153 ଟିକେ ସେ ବାହାଲିଟା ମାନେ କରିଛୁଁ ଆରୁ। ବାହାଲିଟା। ବଏଲେ ସନ୍ନା ନେ ଟିକେ କୀଟ ଫିଟ ଲାଗୁଛନ୍ ଯେ, କେନ୍ତା ତମରଟା ଲାଗୁଛନ୍ କି ହେନ୍ତା? ନାଇଁ, କୀଟ ଫିଟ ତ ପ୍ରତ୍ୟେକ ଧାନ୍ ଥି ଲାଗବେ, କିନ୍ତୁ ସନ୍ନା ଧାନ୍ ରେ ଟିକେ ଅଧିକା ଲାଗ୍ସି। ହଁ। ତାକେ ନିୟନ୍ତ୍ରଣ କରବାର୍ ଲାଗି ଟିକେ ପରିଶ୍ରମ ପଡ୍ସି ଆରୁ, କିନ୍ତୁ ଭଲ୍ ଆୟ ହେସି ବୋଲି ମୁଇଁ ସନ୍ନା ଧାନ୍ ଟିକେ କରସି ଆରୁ। ଯାହା ବି ହଉ, ସନ୍ନାକେ ବଞ୍ଚେଇକିରି ରଖିଛନ୍। ହଁ। ଆମର୍ ଏରିଆ ତ ନାଇଁ ହେଲେ ସନ୍ନା ଲୋକ୍ ଛାଡ଼ି ଦେଲେନ କୀଟର୍ ଇଏ ତାର୍ ଲାଗି। ତାର୍ ସାଙ୍ଗେ ଦାଦା ଆର୍ କାଁ କାଁ ଚାଷ୍ କରିଛ? ନାଇଁ, ମୁଇଁ ଧାନ୍ ସାଙ୍ଗେ ପନିପରିବା ଚାଷ୍ ଟିକେ ବି କରସି। କାଁ ଥିଲେ ଇ ବର୍ଷ ପୁଟଲ୍ ମୁଇଁ କରିଛେଁ, ଆଗରୁ ତ ବାଇଗନ୍, ପାତଲଘଣ୍ଟା ବି କରୁଥିଲି। ଇ ଧାନ୍ ଚାଷ୍ ରେ ଯେନ୍ ସପୋର୍ଟ ଆଏସି, ହଁ। ଇ ଭ୍ୟାକେନ୍ସି ଯେନ୍ ଇ 2-3 ମାସ୍ ଗୁଟେ ଯେନ୍ ଧାନ୍ ରେ ରହିଯାଏସି ଭ୍ୟାକେନ୍ସି, ପଇସା ପତର୍ ଅସୁବିଧା ହେସି। ହଁ, ଭୁଦୋ ଦଶରା ମାସେ। ହଁ, ଭୁଦୋ ଦଶରା ମାସେ। ସେ ସାଙ୍ଗେ ସେ ପହ୍ଲା ରୁଆରେ ବି ଚଲି ଯାଏସି ଆମର୍ ଇ ପନିପରିବା ଚାଷ୍ ରେ। ବଏଲେ ପନିପରିବା କାଁ କାଣା ଜଗେଇଛ? ପନିପରିବା ଏଛେନ୍ ଇଟା ପୁଟଲ୍ ଅଛେ। ତାପରେ ମୂଲାମୂଲି କରବାର୍ ଲାଗି ରେଡି କରିଛେଁ। ବାଇଗନ୍ ଟିକେ ବି କରିଥିଲି, ସେଟା ଉପଡେଇ କରି ଅନ୍ୟ ଏଟା କଲି, ଖଲା କରିଛୁଁ ସେଟା। ବାକି ହେନ୍ତା କି ଚଲୁଛେ ଆରୁ। ବଏଲେ ପୁଟଲ୍ କେତେ ଜାଗା ଜଗେଇଛ? କେତେ ମନ୍ଦା କୁହାହେବା କି କେତେ ଏରିଆ? ହଁ, ମନ୍ଦା ଯଦି କହେବାର୍ ଲାଗି ହେଲେ ମୁଇଁ ଟିକେ ମୋଟା ଜଗେଇଛେଁ। କାଏଁ ହେଲେ ମଝିରେ ମଝିରେ ଇ ଜାଗା ଟିକେ ଡିଆଁ ଡି ମାରସି ବୋଲିକରି। ହଁ। ଏ 600 ମନ୍ଦା ଜଗେଇଛେଁ। ହଁ। କିନ୍ତୁ ପୁଟଲ୍ ବେଶୀ ତ ଏକ୍ସପିରିଏନ୍ସ ନାଇଁ, ଫେର୍ ବି କୁଇଣ୍ଟାଲ ଲେଖାନ୍ ବାହାରୁଛେ। ହଁ। ଏକ୍ସପିରିଏନ୍ସ ତ ମନୁଷ୍ ମରବାର୍ ତକ୍ ବି ଏକ୍ସପିରିଏନ୍ସ ଜାନବାର୍ ଲାଗି ଚାହେଲେ। ଶିଖବାର୍ ହେଲେ ତ ବୁଢ଼ା ହେଇକିରି ମରିଗଲେ ବି ଶିଖି ନି ପାରୁଁ। ହଏ। ଯାହା ହଉ, ଇଏ ହାରାହାରି କେତେ ଦିନରେ କୁଇଣ୍ଟାଲେ ବାହାରସି ଦାଦା? ଇଟା ସପ୍ତାହରେ। 7 ଦିନରେ କୁଇଣ୍ଟାଲେ ବାହାରସି। କୁଇଣ୍ଟାଲେ ଇହାଦେ କେତେ କେତେ ଟଙ୍କା ରେଟ୍ ଯାଉଛେ? ପହେଲା ତ 80 ଟଙ୍କା ଥିଲା। ହଁ, ଏବେ ରିସେଣ୍ଟ ଇହାଦେ କେତେ? ଏଛେନ୍ 45 ଟଙ୍କା, 50 ଟଙ୍କା, ହଁ। 40-50 ଟଙ୍କା। ହଁ। ନିହାତି ଇହାଦେ ତୁନ୍ ଶାଗର ବି ଚାହିଦା ଟିକେ ଅଲଗା ଅଛେ, ରେଟ୍ ଅଛେ। ହଁ। ଆରୁ ପୁଟଲର ଚାହିଦା ବି ଅଛେ। କୁଇଣ୍ଟାଲେ ବଏଲେ ହାରାହାରି ଆମର 7 ଦିନକେ ହେଇ ଯାଉ 45 ଟଙ୍କା ଧରଲା ବଏଲେ 4500 ଟଙ୍କା ଗୁଟେ କୁଇଣ୍ଟାଲ। ହଁ, 4500 ଟଙ୍କା। 4000 ଟଙ୍କା ବି ଧରିକିରି ଚାଲମା। ଆମେ ତ ବେପାରୀକେ ଦେସୁଁ। ହଁ, ହଁ। ହଏ। ମାର୍କେଟରେ ତ 60 ଟଙ୍କା ଲେଖାନ୍ ବିକୁଛନ୍। ହଏ, ହଏ। ବଏଲେ ନିଜେ ବିକବାର୍ ଲାଗି ତ ସମିଆ ନାଇନ। ହଁ, ନିଜେ ବିକବାର୍ ଲାଗି ସମିଆ ନାଇନ। ସମିଆ ବି ଥିଲେ ବହରାଲେ, ହଁ, ବହରାଲେ ହେତା ଯେ, ବାକି ଇ ଯେନ୍ ଆମେ ଯେନ୍ ମାଟି ଯେନ୍ ଖଟବାର୍ ସମିଆଟା ସେନେ ପଲେଇ ଗଲେ ଆର୍ ଟିକେ ଅସୁବିଧା ହଉଛେ, ଲେବର ଅସୁବିଧା ବୋଲିକରି। ଲେବର ଅସୁବିଧା ବୋଲିକରି, ନାଇଁ କେଁ? ଆର୍ ସବୁକେ ତ ଲେବରକେ ନାଇଁ କରି ହୁଏ, ନିଜେ ବି ତ ଖଟବାକେ ପଡବା କିଛି। ପୁଟଲ ହାରାହାରି କେତେ ଦିନ ଏଇଟା ବାହାରବା ଦାଦା? ପୁଟଲଟା ଖାଲି ଶୀତ୍ 3 ମାସ ବନ୍ଦ ହେସି। ନାହେଲେ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ଚାଲସି? କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ଚାଲସି। ତାପରେ ଇଟା ତାର କମ୍ ଜହ ବାହାରା ବୁହୁରି ହେସି କେଁ, ହେନ୍ତା କି ବଢ଼ତେ ଯାସି କି କମତେ ଯାସି କାଣା? କୁଇଣ୍ଟାଲେ ଧର 7 ଦିନରେ ଆମେ କୁଇଣ୍ଟାଲେ ବାହାରଲା। ହଁ। ବଏଲେ ଇଟା କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ 2-3 ମାସ କୁଇଣ୍ଟାଲେ ହେନ୍ତା ବାହାରସି କି କୁଇଣ୍ଟାଲେ 20 କେଜି ତକ୍ ଯାସି କି ପଛକେ କମସି? ଇଟା ଟ୍ରିଟମେଣ୍ଟ ଉପରେ ରହେଲା, ତାକେ ଯତ୍ନ ଉପରେ ରହେଲା। ବଢ଼ି ବି ଯିବା, ଆର୍ ନି ହେଲେ ହେମାଡୁ ଜିରୋ ବି ହେଇଯିବା, ହେଟା ମାନେ ନି ସେ। ବାକି ତାର ଯତ୍ନ ଉପରେ ଧ୍ୟାନ ଦେବାକେ ପଡସି, ଲଟା ଲୁଟି ସଫା କରବାକେ ପଡସି, ସାର ସୁରି 15 ଦିନେ ଥରେ ଦେବାକେ ପଡସି, ବିଷ ବୁଷା ସେ କିରା କୁରି ଦେଖିକିରି ଯେନ୍ଟା ଯେତେବେଲେ ଦରକାର, ଭୂତାଣୁ ଲାଗି କାଣା ଦିଆଯିବା, ଜୀବାଣୁ ଲାଗି କାଣା ଦିଆଯିବା, ଇଟା ସବୁ ଟିକେ ଧ୍ୟାନ ଦେଇକିରି କଲେ ବହୁତ ଲାଭ ଅଛେ। ବଏଲେ ଆମକୁ ତମେ ତାମାନେ ଆମର୍ ଯେନ୍ ଚାଷୀ ଅଛନ୍, ଆମର୍ ଇନେ ତ ବଡ଼ ଚାଷୀ ନେଇନ, ଆମର୍ 5 ଏକର, 2 ଏକର, 2.5 ଏକର, 3 ଏକର ଏନ୍ତା ଚାଷୀ ଅଛନ୍, ଯେନ୍ଟା କି ଆମେ କମ୍ 2.5 ଏକର, 3 ଏକର ଆମେ ପାଖେ ଯଦି ଜମିନ୍ ଅଛେ, ଯଦି ଧାନ୍ କରମା, ଧାନ୍ ରେ ଆମେ 4 ମାସ୍ ତକ୍ ଯେନ୍ ଧାନ୍ ରେ ବି ରହେମା, ଧାନ୍ ତ ଆମେ ବାଧ୍ୟ କରମା, ପାଏନ୍ ଅଛେ ସେନେ। ହଏ। ଇହାଦେ ଅଲଗା ଜିନିଷ୍ ତ କରି ନି ପରା ହୁଏ ବାହାଲ ଭିତରେ। ଯେ ତାର୍ ସାଙ୍ଗେ ତମେ ଆମର୍ ଇ ଚାଷୀ ମାନଙ୍କୁ, 5 ଏକର, 7 ଏକର, 3 ଏକର, 4 ଏକରର ଚାଷୀ ମାନଙ୍କୁ ମେସେଜଟା କାଣା ଦେବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛ? ମୁଇଁ ତ ମେସେଜ ଦେମି ଯେ ଯାର୍ ଯଦି ପାଏନ୍ ସୁବିଧା ଅଛେ, ଆଁଟ୍ ଟିକେ ଅଛେ, ପଡ଼ିଆ ନି ପକଉନ୍, ସେନେ କିଛି ନା କିଛି ପନିପରିବା ଚାଷ୍ କରୁନ୍, ଯେନ୍ଟା କି ଧାନ୍ କେ ବହୁତ ସପୋର୍ଟ କରୁଛେ। ଆମର୍ ଭୁଦୋ ଦଶରା ମାସେ ଯେନ୍ ପଇସା ଟିକେ ଅସୁବିଧା ହଉଛେ, ବହୁତ ମ୍ୟାନେଜ ହଉଛେ ପରିବାରର। କମ୍ ସେ କମ୍ ଆମେ ଚିନି ଚାହା ଟିକେ ତ ଚାଷୀ ଲୋକ୍ ଭୁଜା ମୁଠେ ତ ଖାଇବାର ଅସୁବିଧା ନାଇଁ ହୁଏ, ଇ ଯେନ୍ ପନିପରିବା ଚାଷ ଟିକେ କଲେ। ତାର୍ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଭୁତି ଭୁତିଆରେ ବହୁତ ସପୋର୍ଟ ଆଏସି। ହେଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ତ କହେମି, ବସିକରି ରହେବାର ଅପେକ୍ଷା ଟିକେ ମେହନତ କରାଯାଉ। ହଁ, ମେହନତ ନି କଲେ ତ କାହିଁ ନି ପଇସା ଏକା ନି ମିଲେ, ମେହନତ ସବୁଥିରୁ ବଡ଼ ଜିନିଷ୍ ଏ। ହଏ। ହେଟା ସବୁଥିରୁ ବଡ଼ ଏ। କିନ୍ତୁ ଆମେ ଯେତେ ମେହନତ କରମା, ହେତେ ଆମର ଛୁଆ ପୁତାକେ ଭଲ୍ କରି ରଖିପାରମା। ଆର୍ ଭଗବାନଙ୍କର ଆମେ କର୍ତ୍ତବ୍ୟ କଲେ ଭଗବାନ ନିଶ୍ଚୟ ଆଶୀର୍ବାଦ ଦେବେ। ଯାହା ହଉ, ଦାଦାର ଠାନୁ ଦୁଇ ପଦ ତାକର ଏକ୍ସପେରିଏନ୍ସର ଆମେ ଜିନିଷ୍ ପାଇଲା, କଥା ପାଇଲା, ଯେ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଆମେ ଯେନ୍ ଜାଗାରେ ବି ତାମାନେ ପଡ଼ିଆ ପକଉଛୁଁ, ଧାନ୍ କଲାର ସାଙ୍ଗେ ଯଦି ଜାଗା ଅଛି, ବଏଲେ କିଛି କିଛି ପନିପରିବା ଯଦି କରମା, ବଏଲେ ଆମକୁ ବି ପଇସା ବି ଠିକ୍ ମିଲବା, ଆମର୍ ଯେନ୍ ଭୁଦୋ ଦଶରା ଯେନ୍ ଆମର୍ ଯେନ୍ ପଇସା ସର୍ଟ ହେସି, ସେ ଟାଇମ୍ କେ ଆମେ ମ୍ୟାନେଜ୍ କରିପାରମା। ଠିକ୍ ଅଛେ, ଦାଦା।